Chapang a hung lo lai, koi a hung lo lai. Bawlzo, ha vo. Ha vo ta. Kan sa je bo, kan sa je bo. Hei, hei. Nek kita, kita, kita. Nunga hoi ni lam chang ta pu. Anun Lal out, out, Anun Lal out. Thai kila tami Thai. Khai le, ta, kiguang kita, kiguang kita ba. Kichiam za chom he, anom nom he, price he kisang ba sa de. Kata tan hai ta ba na ki. Ola lai ta, ha lai lo de. Boltau, boltau. Chapang ho to na kichu ke pantai. Ola lai be, ola lai be. Hey, hey, go get lai ta. Langa ta, langa ta. Langa mo. Ai, kita hong kita lai di ya. Hey, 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 koi di tam? Hey, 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 hey. Hey, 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 koi di tam, koi di tam? Hey, hum mampu na umpa dorta halata hai. Hey, mampu na umpa dorta hai. Hey, hey, koi di tam? Hey, hong kita tiang mai tam, tiang bawa kita hai. Lai, lai pama, lai pama. Kata tu, lai pama, lai tau, lai pama. Hey, hey. Haloi ta, haloi ta, haloi ta, wo. Magun o, out. Levison, patel hung ki nai ta, ti lo na kai ho ta to. Bol, bol, lai pama, lai pama. Hey, na, na, na kichi hon ta to. Pata chu, pata chu, pata chu, to lai ta wang. Sum da. Wat lai. Tau ni, tau ni ke chu ta ki lo ta poi mo ai. Din min son ho ma don da la. Tau hai tu tau. Mi ni hai ho. Hai tu tau. Kichu. A ji mo he ke me. Dak ke khal to ta. Gamla ta tan ding ta ba, gamla ta tan ki ka ta ba. Pama, lai, lai ki na pama, lai on ta. Koi lungthim sang am vet di wai tai. Pama, pama, lai pama, oh. Aniau yong hi, ahan khi ai ta e, adim bin. Na. Ai, ai, khi bom tuang. Ado jong ki chim pai e. Vet lo ma ka bol ta cho. Pama, pama, lai pama, lai. Pama, pama. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Ta la. Din min son thai tho ta la. Ko aniau. To na te, ma ko, to na ko, to, to. Wah, ngam, ma dir pa.